Ma sa ttfaq. Hati ɣila d umezna, lbulis inna-k ixeṣṣa txelleṣt lprusi, ur tgit ṣṣemṭa. Ad xeṣṣa ɣila 30000 frank. 4456 ryal. Muckila, ṣafi. Et puis ur daru 300 derhem ay t-id-ḍfar ma ar kiɣ qid ɣ uɣrab ar kiɣ tfiɣ. Lmuckila ɣila hati menck n ṣṣmaṭi a illan. Kigan ṣṣmaṭi. Tella sidi ṣṣemṭa ar tkar 30 derhem, ar tt-id-tteggat i sserwal ad ur iṭṭar. Tella sidi ṣṣemṭa iselman, xtta da ar ttekkes jjuɛ. Tella sidi ṣṣemṭa, la ceinture noire, xtta da sis terẓatin xar ikrayan. Tella la ceinture n tbawq, xtta da ix darkum lbulis, tcetta zzrit, yaɛni mi kdar bi gurdan. Tella sidi ṣṣemṭa lli zgullu nikr tiwguray. Lmuckila, kigan ṣṣmaṭi ad aɣ-ixeṣṣan. Texṣṣa-aɣ a sidi ṣṣemṭa ɣ ammas lidarat, bac a nezdi lmuwaḍḍafin ɣ ammas lekrasa-nsen, ad ur lkemn ljib-nnek. Texṣṣa-aɣ a sidi ṣṣemṭa, texṣṣa-aɣ a sidi ṣṣemṭa ɣ ammas n lidarat i lmuwaḍḍaf lli d-ittackan 8 llarub. Isers lkustim-nnes, iftu dar bu lmejbana, ifḍer, ikmi agarru d ugayyus, iɣer ljarayed, yack-id ɣ ammas n 11:30. Texṣṣa-aɣ a sidi ṣṣemṭa ɣ ammas n ṭṭubisat. Bac a nsittin tarwa n Ɛli. Sittin ula ḥetta ɣwillin: ps, الزين ما نشوفوش. Ad ɣilli texṣṣa ṣṣemṭa. Ɣinna texṣṣa ṣṣemṭa. Waxxa sidi. A nini kunni, bu ṭṭumubil d bu rrmuk, igan ṣṣemṭa, igan lkask. A nsker kunni ɣalli n rallye Dakar. Amma cwanta n ɣli ɛzan, gan kullu igḍin zuɣ gisen la bobris. Ad tẓrat bu rrmuk d bu ṭṭumubil igellin ak ittini: ha yan ugḍi, ha wis sin, ha wis kraḍ, isker nit hoppodur, aywa a crif. Yamẓ-t nit ubulisi. Inna-as xelleṣ lprusi. Uhu, hati trwa lɣi igḍin. Maxx ar ɣi tlɛabt lgulf? Ara خلص البروسي وسير شكي وما تبرزطني. Ad akn-inin kunni a tin mqadir, ya Rebbi sslama, ur ad ten-itlih. Kra yan isker lksida, ya Rebbi sslama, iḍer ɣ ammas n ayen. Ad tekkat daɣ nnemra n ttilifun n l'ambulance. Allô, i Rebbi daɣ, ma iga ɣan ɣal mqadir ɣal ma tra mtu. Inna-ak تقريب الإدارة المواطنين. Tili daɣ yat nnemra iɣ ra tcarjit lpurṭabl, neɣd iɣ ra tcarekt ɣ kra lmusabaqa. Ar ak-d-itteggan kra iwaliwen iḥennan. Allô. إن اعتمادكم غير كافي لإجراء هذه المكالمة. المرجو تعبئته عن بولوس ديالي لإجراء مكالمات من جديد. شكرا. Hada sbab lli ixeṣṣan. Inna ḥelna si gat tɛezza. Iban ɣar xṣut-nnes. Ana lli ttaṣlt s nnemra lli trit. Maci kan s tiran, asis, wa ḥetta lajr ḥsad n gelgis. Asis lli tɛetteqt rruḥ. Allô, i Rebbi, ma iga ɣan ɣ lkasayid ɣ lemṣayef, drrawi, drri, zurat tqadam kunni zud tamurɣi, ma illan. I Rebbi a weddi, الله يرحم الوالدين, tifka d yan ssiyyed ɣid, isker lksida, ixerj uḥlig-nnes, hati 3 swayeɛ ɣid igura, ur tsna, ixeṣṣa ad d-tackm. Cuf a crif, ay ɣin ur tɛawad tnekki ti dminin ɣinna. Nit is ɣid sker ɣ standard, isla n idammen, aw, D C, d iṭlaq idammen, iṭlaq uxlil, iṭlaq umlu, i Rebbi awa d-ack-d. والله aw dac caf, والله العظيم aw dac caf. Iṭlaq i kra n tujjut. Kra n tujjut, afkak, ṣafi, ṣafi. Hay, hay, ha nucka-d. Ɣila l'ambulance, ɣila d rad d-tack. Taɣrit a tiferxin, l'ambulance tucka-d. L'ambulance tucka-d. Isudu d nit ɣwan ccifur, issexdem l'ambulance, teksiri l'ambulance, 120, première, deuxième, troisième, ifrani. Ittu ur yiwi tamɣart s lxedmt. Iɛawed daɣ yurri, daɣ iksiri, daɣ première, deuxième, troisième, ifrani. Ittu ur yiwi aydi s la plage, imriḍ-as igellin, illa gis الاكتئاب الكلباوي. Ur ad ilkem ɣwanna igellin, ur ad t-id-ilkem ar kiɣ t-yuf uydi. Iɣ da kuc kan ad t-isserbeḥ Rebbi, asin-t f nas lxaṭer, asin-t ckemen-t s l'ambulance, ar nit teftu l'ambulance li waḥed. Wit, wit, c'est normal, acku hati chantier tga kulci igḍin, ssukus dɣa insi, walakin الله يعمرها دار, lmalayka n Sidi Rebbi ɣ ddunit. Ar fell-as ssifsusn latqal. Latqal, ar fell-as ssifsusn latqal. Lḥajt kullu lli fell-as iẓẓayn, is as-tt-id-kkisn. Kra n lxatem, kra n lpurṭabl, kra n sserwal, kra n leflus. Bda, yan ssiyyed ɣ ammas les ambulanciers itzerref. Iban-as uḥlig n ssiyyed icerreg. Inna-k is iga ljib, icekm-nnit afus-nnes ɣ ugens uḥlig. Nsari ar isxelwaḍ. Iḍer-nnit ɣ ammas inerfed. Inna-k is iga lbesṭam hugren, ijbed-nnit. Ḍren-as. Ssiyyed ḍren-as ibeɛlalen s lqut idam, daɣ iṭlaq i kra n tujjut. Uf, iṭlaq, iɣ da kulkem asin-t awin-t s sbiṭar. Sbiṭar da kkisen leḥwayej. Ma fell-as ittiẓẓin, ddnub-nnes. Teẓrt-nnit tifremliyin tabɛant aḍbib. Monsieur docteur, monsieur docteur, c'est urgent, monsieur docteur. Ad t-nceckem s la chambre d'opération, monsieur docteur? Oui, cekmat-t s la chambre d'opération. Cekmn-t nit s la chambre d'opération, lbit n leftiḥ. Acku aytma ɣur-s fit lfutuḥ. Aḥ! Ma dak ittsewwqen. Teẓrt-nnit tifremliyin tabɛant aḍbib. Monsieur docteur, ad ak-nssird ifassen-k, monsieur docteur? Oui. Monsieur docteur, ad ak-nsker ludum zzin, u skras ludum qurc. Ma da ssiyyed, ismun aḥlig n bnadem-nni ɣin illan. Ikcem-nnit s la chambre d'opération. Iẓer-nnit aḍbib bac a isegni, wali s agennu laḥlas. Ar nit ismun aḥlig n ssiyyed. Bismillah. Tiferxin! Mazal 5 mitru ubeɛlul n ssiyyed. Yiwi-t Lḥusayn l'ambulancier, ira sis isker ikurdellas, acku aseggas ad ur iɛiyyed. Yak, ma mu gan ibeɛlal? Iɣ ad tekka lmakla ssimana, ad tekk ɣir 4 iyyam. Ara ta ɣrafen. Ku ma tasin ɣ ugens uḥlig-nnes, bismillah. Ar daɣ itxiyyaṭ. Tifremliyin, mazal inerfed n ssiyyed. Hati yiwi-t Si Ɛebdullah l'ambulancier, ira sis isker kaskrut. Ma mu iga lpankriyas? Ma ri tamẓ leḥmuḍiya ɣ ammas ugens uḥlig. Tḥemmeḍ luqt, tḥemmeḍ luqt. Ara tbṣilan iɣ ad tegga s paradra. Ku ma tasin ɣ ugens uḥlig-nnes, bismillah. Ar ɣin smunan ak, smun-nnit. Nnan-as yallah. Awat tɣin. Skern-as meskin lqisma, acku skern-as tteqsim. في، ناقص، فرق التركة. في، ناقص، مقسوم، مضروب. في, hati ar ikka ɣilad 1000 derhem nnhar. مقسوم, hati qsemn ttarika, qsemn rrat kullu, yaɛni ma yiwi, kra yiwi lbesṭam, kra yiwi lxatem, kra yiwi ibeɛlal, kra. ناقص, naqsen gis 5 mitru ubeɛlul, da smiytu. مقسوم, wekkel a weddi fell-asen Rebbi, ɣad a weddi ur k-isselkem Rebbi ifassen n ɣwin. Inat amin a مساخط الوالدين, inat amin. Hati bnadem iɣ dar-s illa ṣṣaḥt-nnes d lpurṭabl-nnes, ittḥmad Rebbi ar as ittcker. Hati ɣinna texṣṣa ṣṣemṭa, maci ṣṣemṭa lli 6000 wala 4000. Wisi had lḥalt, ɣinna faqaṭ texṣṣa ṣṣemṭa ɣi, iɣ nra tamazirt-nneɣ a tfulki. Tanemmirt-nnun.